بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ای اٹ اسلم شاکر، نم ہننگ ٹی ارے گدانے براہوئی۔ اس وار اس پدا ای نمے تینا گدان ٹی بخیر پاوہ۔ ناظرین، ظہور صاحب نن تو موجود ءِ، ہندن کہ او تینا مون نا پروگرام ٹی زبان نا زی آ شعر اس پارے اور گڑاس نن اوڑان معلومات ہلکن، گڑاس اوڑان ہرفین، اودے تکلیف تسن۔ نن معذرت خواہنہ انت، داسہ کہ ارے نن اوڑان پن سوال جواب کپرون ہچ، او مزید تکلیف چوف انت۔ نن اوڑان ہندا خواست کینہ کہ بھائی نی مالو زبان نا زی آ ننے شعر اس بنفس، تو داسہ ننا ناظرین تے، ننا ورنا تے اسہ عاشقانہ شعر اس بنف۔ تو نا تورو مرو داسہ۔ ڈاکٹر صاحب، نما بھاز بھاز مہربانی کہ ننے تینا اینو دا زیبا انگا چیرگیج آ خواہفیرے، گدانے براہوئی ٹی ننے تینا مہمان جوڑ کریرے۔ نن نما بھاز است ئنا حب اٹ شکریہ ءِ ادا کینہ کہ ننے داڑسکان خواہفیرے، ننا حوصلہ افزائی کریرے، نن است ئنا لکھ حب اٹ نما منت وار۔ داسہ نم کہ شاعری اس پیش کینہ۔ لکھانو ڈاکٹر صاحب کہ است پن نا یار ئنا یا غم زدا مس بائفے۔ است پن نا یار ئنا یا غم زدا مس بائفے، عمر ئنا سودا ءِ خلتو مس پدی الا ہنا۔ واہ۔ است پن نا یار ئنا یا غم زدا مس بائفے، عمر ئنا سودا ءِ خلتو مس پدی الا ہنا۔ واہ۔ ڈاکٹر صاحب، مونی عرض ءِ کہ دا چنا گوازی اس اف، دا است ئسے نا مسئلہ ءِ۔ دا چنا گوازی اس اف، دا است ئسے نا مسئلہ ءِ، دیخس ہم پرواہ ءِ تختو مس پدی الا ہنا۔ واہ، ظہور جان دوبارہ پاس۔ منت وار ڈاکٹر صاحب، لکھانٹ کہ دا چنا گوازی اس اف، دا است ئسے نا مسئلہ ءِ، دیخس ہم پرواہ ءِ تختو مس پدی الا ہنا۔ مونی لکھانٹ تہ کہ تس دلاسہ ڈیل تسک مر بٹے او چٹ ننے۔ تس دلاسہ؟ تس دلاسہ ڈیل تسک مر بٹے او چٹ ننے، او ننے جوان جوان خنتو مس پدی الا ہنا۔ واہ، واہ جی واہ۔ مونی لکھانٹ تہ ڈاکٹر صاحب کہ نن کہین پانے کہین گر یاد اٹی نا بے وفا۔ واہ۔ نن کہین پانے کہین گر یاد اٹی نا بے وفا، دوست خواس دوست پاتو مس پدی الا ہنا۔ بھاز جوان، بھاز جوان، نن کہین، ظہور جان۔ ڈاکٹر صاحب کہ دوست نی بے غم مرک، است جم مرک، ہندن مرک۔ دوست نی؟ دوست نی بے غم مرک، است جم مرک، ہندن مرک، غم تروک اس یار سلتو مس پدی الا ہنا۔ بھاز جوان ظہور جان، واپس۔ منت وار ڈاکٹر صاحب، لکھاروٹ کہ دوست نی بے غم مرک، است جم مرک، ہندن مرک۔ مرک۔ غم تروک اس یار سلتو مس پدی الا ہنا۔ مقطع عرض ءِ ڈاکٹر صاحب۔ در پہ در مسن ظہوری بے کسر ہنتون ولے۔ در پہ در مسن ظہوری بے کسر ہنتون ولے۔ بھاز جوان۔ جان مس جانان الو مس پدی الا ہنا۔ ظہور جان مکرر، ہندا دے واپس۔ منت وار ڈاکٹر صاحب، در پہ در مسن ظہوری بے کسر ہنتون ولے، بھاز۔ جان مس جانان الو مس پدی الا ہنا، عمر ئنا سودا ءِ خلتو مس پدی الا ہنا۔ بھاز بھاز شکریہ ظہور جان، بھاز جوان و ہنینو شعر اس۔ ناظرین، تینا شعر ئنا آخر ٹی ہرادے او مقطع پارہ، مقطع ٹی پاننگ ٹی ءِ کہ در پہ در مسن ظہوری بے کسر ہنتون۔ ولے۔ بھلا مقصد ہندادے کہ انسان نا زی آ دنیا نا تہٹی بھلو مشکلات، تکلیف، ویل بریرہ، لیکن انسان صبر کے، انسان اللہ نا صبر ٹی مرے اور انسان کہ ارے بے کسر مف۔ بے کسر پاننگ نا مقصد دادے اینو ننا معاشرہ ٹی حالات ہندا مسنے کہ گڑاس بندغ ءِ معمولی آ تکلیف اس مس تو نشہ نا کنڈ آن کارہ یا دزی نا کنڈ آن کارہ، ہندنو ہندنو نوجوان ننا اینو کہ ارے چرس و شراب، حتیٰ کہ شیشہ اسکا ہنانو، تو دا ہندا گڑاکو۔ لیکن ظہور جان تینا شاعری ٹی نمے دا پیغام ءِ تننگ ٹی در پہ در بندغ بے شک مریک، لیکن بے کسر مف۔ نن ظہور صاحب نا بھاز بھاز منت وار ان، ہرا ننا چینل ٹی بس، ننے ٹائم تس۔ ناظرین، دا چینل ننا و نما کل ئنا چینل ءِ۔ دا چینل ءِ مونی دننگ کہ اگر نم چینل آن پوسکن ارے تو پلیز سبسکرائب کبو تہ، لائک کبو اور شیئر کبو۔ اگر نمے آن کس شوق تخک ننے آ، ننا گدان آ بننگ کے، تو ای دا ویڈیو نا آخر ٹی تینا کانٹیکٹ نمبر ءِ چوٹ، کانٹیکٹ کبو، بے شک ببو، نن نم مل کے تینا زبان ءِ مونی دین۔ ہنداتون اوار ای نمے آ اجازت خواہوہ، اللہ نما نگہبان۔